Kang te, Agartala kang te, ando phone ne sama ya. Ete ni lo le kong ang tia. Khena ya campaign, khena le de ne tia. Khena campaign jam le kong don ho ang ati. Sa bo sa. Campaign kang tia. Protein kue kue sa ka. Kang ni pa ino dua. Izo bele, permit ni izo bele, yan, pa de pian ko tha, pa de, Allah pun ni. Tu na yan tu hun de ko la la. Ama tu ko ni kan song wa do ni. Tu na yan, kan kit ke, kan ta, kit ke program tu, ai tu ni, kan song ma. Now I would like to invite our teachers to deliver his speech. Hello. Joto no sara kaham. Tini, sabaike namaskar, amar ekhane Chakma bondhurao ache. Tini, Kaibo para wo, yo, je chung BJP ni ura kota khe na. BJP khe para wo, chini minority BJP ni president, chini state BJP ni vice president, chini state general secretary, chini candidate, ro ni BJP ni tangphang, joto no ni kha kamya khe yo. Chini Roma Roma ni le, jaha se, jodi khawa chini. Lai district council ni je election, abo election bai ano, jodi ni se, Mizoram o Lai district o jodi booth tong khe, ha bo ni aro, mane, jodi bai ano, sa, nang sangye, nang, mahai kudo malai ye, koro, salai ye, ang khe ha, sayo, ang bo, ang bo speaker, bung phai, ang person tu phai, bung lama o phai. Abo ni Isor ba, Bible phai ma, Christian ma, abo Christian dong. Bible ba, bo Isor ma, bo. Hamai, sare tini o bo. Ang para thang ye, sare tini o malai ba. Tong khe tong gram no ma bai tong ha. Aro Mama election, general election o vote ang phaio, abo khe mani, hake, tang pa bo, Bethang constituency tong. Baha tongma se election campaign. Baha tongma sing ha chini bung tongma zaga. Khe nale ni zaga tong ha sida. Abo ni zaga tong ha khe bung ta khe bung tia tong. Bung ta khe bung tia tong. Khe mui thai thai, khatung sa khatung ma thai, mang khe biang ni oro. Bodei no zaga wo tong se, sa lama chao, sa para, sa nini hospital chao se. Bodei no tong se, tong se. Tong khe sa, tong sa, tong ma, bera khe no tong se tong. Bodei no tong se, tong se ma. Pra thai tong se ya. Sa jaga, bo promoter, bo khe kau wai sabai, kau khe kau wai sabai, bo khe na, bo kau sam jalo, bo khe. Bo khe promoter jaga wo tong ba, bo khe na, bo khe kisu ni, khe bo kari sai tong khe, aro khe nai khe ma tong khe, bo kari khe tui kha ma tong khe. Aro ni, nang le bo khe na, tong ye se, tini yo, mtham, tui khe, bi bro khe nai. Khe nang no, bo khe phai ri, bo ma bo khe phai. Aro himba, tini yo tong, lama salai phai se chini MNF sorkar, BCP tamo pho no ha, Congress sorkar tamo pho no ha, Japa sorkar tamo pho no ha, tamo pho se lama le bo ma se da, mai ma se. Election samphanai ha, kau kaham kaham sa thanai ha, phaisa khe khenai khe soknai election pai ha, janja thanpai ha, mam khe bo le si ou. Ang le je khe se vote pai lanai, nang ano report khe je ri ya pho le rang bai pai lanai. Ano election no, nang bro rao no ba, termai sua bai se paila mai le hing hing o. Ang ro bai. Ang le sa khe mnoi thao na hom kha suksa nai bo de rao le. Mam khe. Budu tong le pe mo bai no tong nai. Abo mo e tong nai o. Bini kau wo chini je khe ni je ta tong nai. Tongnai, bung no jate vote pai rima no kabo o. Mom se, chung ang tini ma sanai. Ang tini bosi tham kan ha MLA ongmo. Chung bo chung ta Congress ni ko, chini je phainai gosti, tai loge je phainai rao. Chung ta Congress, chung ta Congress ni ko. Chung ta Congress ni ko. Role election time bo siriya, election bo siriya. Chini Tripura le election hai khe, election ni tado skang, tado skang le chung le kulai lagra nai se. Role isi meeting khe no hukroi, select khe no hukroi. Chini le hukroi, lama bo lama bo play ronai. Bharo reza thangye kurmo, thama nai se. Lengna matang, koba nai nai. Abo khe kulai khe ma se. Election tini role, MNF photo, Congress photo, je party photo, ta koha jaga ya chung ye, keha ko sa khalai mai yo. Chini aro le khalai mai ya. Ang tini yo BJP election kau sa tong khe, MNF khanai, BJP, Congress khanai, sese party khanai, lo hakcha ka tong se. Khe ba kha tongnai se. Khe ungkul bai nai khe tongnai se. Bo michil aro meeting yo thang. Sari kono thang bo kya ma bo ya. Abo ni mara si je tongnai khe. Role election time bo siriya, election bo siriya. Abo bai bari kaham tongkha waisara bai tongkha waisara kono mai kha. Sakhe pule ma, sakhe pale ma. Nai bo sani lama lama ni sa bai tang, Aizawl bo ni Aizawl sangkha. Abo le, ai kisu tang na, bo ne teni. Role ko bai kono bo, yang khaini ma kya kya rao phi. Nung sba mi sai nang ya role khaini ma kya rao ma bu kya. Chung o chini ministry ma tong na khe. Chini jaga le, pro thari o, khaini ma o ko tu kong pro thari o, ni pro se. Uchi ang personal, ko ba ko dong chari ma tu ko. Ite samo ya, mo ya bai. Mo muja phali ma, ang chari ma tu yo. Mang khe dong kai ya ma. Bo to khe sa chi, ko sa ya le, o mo a se ko. Dong khe abo ma tu ba, abo. Dia se phe ko sa ko ko. Dia se onana phone ha, dia ni mo phone ha. Tungno BJP no waha tau to na ko gra de mon ko se. Hana tong ko ya BJP. Ai phe ha. Maya phe. BJP paimi ya, tung cha to jaga o chini je candidate BJP paimi ya, paimi ya ko tong. Second, third position tong, soi hajar, rza do, rza sni ko tong. Maksud aja tong group mai. Abo ni ang no kabo mano se, tini yo tong wari lai gana. Mom khe chini bon samtoi. Thana yo rasta se khe sa o. Tong o dili rai thang se ling sa o. Nijor ni bru tongnai rao no nang sa jai khe gadi. Tini yo Modi phai no Tripura pho BJP phai no chini bru je. Buska, Soronarthi thunai rao tini yo, 25 30 bosor kaha, tini yo khe brao no Tripura wo tongma bo ye brao no permission ri ou. Jaga nailai tong, brao no jaga ri nai, rang ri nai. 25 30 no baire ta tong thini. Tini yo Modi sorkar bai sana se to keha sorkar bo khe ya. MNF bo se, ro tini ni nai kha, jang Congress ro tini ni nai kha, tini ya. MNF ro in election Congress ha, nang pro no ro tini nai, tini ya. Je special tangmai khe tong ni aro Tripura wo tong BJP sorkar, brao no jaga mari. Tini brao je jaga jaga ri nai, brao no tong soita district wo tong nai. Je jaga brao no tong nai, sorkar bai chuk tong le ha, chini BJP bai, je jaga tong nai, abo para, tong bo jema para khe, je ha school ko ri nai. Eklavya model school, abo model school khe mangna, free mangna, class 1 bai class 4 jora mangna pore ma school. Je aro to chung thanngnai sorkar tong bo, KBD khe ba khula ha, chung khaye tre, sekreta 17, je chung Eklavya school ha, chung bo no mangna pho, abo te aro no pho ma. Abo ni ama no kabo tong bo se, chung BJP no bu dilai di, jate chini bon samtoi, chung se ma pharo de tokha khe, chung ni daphang bai, daphang tui bai chamai yo, chini samtoi le chamai ya. Tini yo brouh rao rao tha. Tini yo taoh khe se, tini yo se brouh se. Ang rung kau samya. Ani Tripura ni kau sa hor tau. Tini yo tong, aka tini yo ta tini yo tong khe, ta bai tong ni. Or khe tong nai tong, brouh ma se tong khe tong. Are khe rom ti, rom se le tong taoh sa la kamo. Nang khe bo sang se tong khe ta ta asi jora se. Kito, ta le ta asi. Nang bai tong bo ta asi, tini yo ta bo tong. Kithai no, kora bo tong kho. Kithai no. Chau ye, chini ama se tong khe tong khe. Mom khe chung khe samung no naisi ya. Samung bai se chal bai se chal nai computer je 4G, 1GB, 2GB, 3GB, tala 4, 5GB khe phai ha. Akhe je chung le slái nai khe chini tongmung le bo bo. Abo no ang joto tangmung khuma thansa kabo ye, tini yo le rajniti tui ye phai ha. Jaya pho ang phainai, abo lasi ching kau saya, takhung pho malai mai sabang phainai no kau salai nai. Tripura ni joto tong sini thama dai kore nai, joto bo election ya, election no khuyo pho no tong phainai. Ani bani mma mpha takhung pho no tong malai nai, malai kau salai nai, tongmung tamo rao nai, chini ata pho tong sini brang, sra pho tong. Tini bro ni tei kau sa tongnai Delhi hoite soi nai chini ata bro tong se. Tong bo sa, abo sa si siya melo ye, brao chimo se. Tini brao, bono no sa karnai, ang ase no no kabang tuye. Tini ro, amai aro le ma ho, tini Tripura ni bono sanai, bro, Delhi ni, je sorkar, scheme dari no, central scheme, bro keha, sa tuye hai ke, tong bai ye bsa tei hanjera, tei pondra rang ko. Tini no, ro saha, MNF no vote ri ya khe, no pori, no pamaya, no pai no. Aro no le Delhi ni no se. Central ni scheme se 1 lakh 30 hajar khe rang ri o, joto hanai. Narendra Modi ni kau se sabka saath, sabka vikas, sabka vikas. Sabka saath pa de donai, sabka saath, sabka vikas, pa no vikas, pa no ma charinai, pa no ma kha thurinai. Abo keha mantro tei se tong cholo, chini Tripura le cholo bo tin bosor o, kaphole dailo bai, mairung bai, chini kerosene se mai o. Bo sorkar phano bo chung mairung se mai o, kerosene to mai o, mai o no dailo hoite, chini hoite chung, cha pata hoite bo chung, bebe ya ration mai o. Bo no ration mai o. Abo ni ang mama kabo tu, adi chung jok to nai ni kana, sira ya na, tini Golkuram phai ba Golkuram no nai ni se phai ba ni ya. Ang no no asi no bo ma ya, ang Delhi ni bo no, na bro no mai ni no, tai se tini no dang ro phai o, dang ro ni. Result phuru mai nang khe, ang phono man samman kroi nai, tini yo tao la ano khatu hui sa thang ye nang phai di. Ada la Golkuram no ya thang no nai, Golkuram no tala Golkuram sa no pura pho kasa ha. Amo mi ang kasi sa no. Jai Hind, Vande Mataram, Bharat Mata ki Jai. Hello, mun ya tu na. Ni tu no. Bharat Mata ki Jai. Again, Bharat Mata ki Jai. Mata ki Jai. Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Bharat Mata ki Jai. Acha. Bhutan, toi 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 sei jora chance, nari ni tong padam, ha? Ha, na tong kha, tong se lam se le, Bhutan, tong se le,